त संगवारी हो, नमस्कार और जय जोहार भाई। कैसे हो आप मन? सब बने बने। तो आज के वीडियो में बात करत हवं हमर छत्तीसगढ़ के माने जाने कॉमेडी के किंग कहे जाने वाला धनेश साहू जी, कका अउ भतीजा के जेन वीडियो आवत रहिस हे अउ मितान के जेन वीडियो आवत रहिस हे, वो दू चार दिन होवत हे, अब वीडियो नहीं देखे ल मिलत हे, साथ ही साथ न वीडियो बना पात हे। अउ काबर नइं बना पात हे, ये चीज ला आज के वीडियो म जानबो। तो वीडियो म आप सब झन बने रहव। मगर संगवारी हो, नवा हो तो चैनल ला सब्सक्राइब कर लूहू भाई, फॉलो कर लूहू, अइसने वीडियो हमेशा देखे बर। तो संगवारी हो, मैं बात करत हवं भाई हमर छत्तीसगढ़ के माने जाने कॉमेडी के किंग कहे जाने वाला धनेश साहू जी अउ ओकर साथ अउ ओकर टीम, जो कि कका अउ मितान के जेन जमत रहिस हे, आज वो पूरी तरह से भाई उदासीपन म, साथ ही साथ दुख के घड़ी ला झेलत हे। संगवारी हो, आप मन ला मैं बताना चाहत हवं भाई, हमर छत्तीसगढ़ के कुछ नया अंदाज म वीडियो बना के हम सब झन ला हंसावत रहिस हे, गुदगुदावत रहिस हे, तेखर वीडियो ह दू चार दिन हो गए, ओखर वीडियो नइं आवत हे अउ 12 बजे के लगभग आसपास, जानकारी के मुताबिक, ओखर जेन वीडियो आवत रहिस हे, तेन ह नइं आत हे। और नइं आए के कारण ये हे संगवारी हो, जो टेक्निकल प्रॉब्लम चलत हे, यानी कि टेक्निकल प्रॉब्लम के वजह से ओखर अकाउंट ला डिलीट कर दिए गे हे, छिपा लिए गे हे या फिर हैक कर लिए गे हे, फाइनल तो पता नइं हे। मगर इंस्टाग्राम म जब सर्च करत हन संगवारी हो, तो ओखर अकाउंट ह नइं आवत हे। त संगवारी हो, ये अकाउंट ह कब तक के आही, ये तो फाइनल नइं बता पान, काबर कि अब ओला टेक्निकल प्रॉब्लम या टेक्निकल के वजह से आवय। मगर ओखर पहिली संगवारी हो, धनेश साहू जी अउ ओखर टीम ह पूरी तरह से उदास हे अउ हम सब झन के लिए दुख के घड़ी हे, काबर कि हम सब झन ला हंसावत रहिस तेन आदमी खुद आज उदास बैठे हे। त हम सब झन निवेदन करबो, गुजारिश करबो परमात्मा से कि ओखर अकाउंट जितना जल्दी हो सके आ जाए, और साथ ही साथ कोई भी अगर हैंग भी करे होही मान ले, तो ओखर अकाउंट ला बाइज्जत जइसे रहिस वइसने वापिस भी कर दे, ये निवेदन करबो। साथ ही साथ यहू बताना चाहत हंव भाई, धनेश साहू जी के जानकारी के मुताबिक ये हवय कि ओखर अकाउंट जेन हवय, वो अकाउंट ह पूरी तरह से प्रयास करे जाथे कि वो ह अकाउंट ह वापिस आ जाए। त संगवारी हो, जानकारी कइसे लगिस, एला कमेंट करके बताहू, अउ साथ ही साथ नवा हो तो चैनल ला सब्सक्राइब कर लूहू, अउ धनेश साहू जी के जेन अकाउंट 1 मिलियन होवइया रहिस, तेन अकाउंट जितना जल्दी हो सके आ जाए, काबर कि हम सब झन ला ओखर अकाउंट के साथ साथ ओखर वीडियो ला देख के हम सब झन हंसत रहेन, गुदगुदात रहेन और हम सब झन ला हंसावत रहिस हे एखर पाए के। त संगवारी हो, ओतका म जय जोहार और जय छत्तीसगढ़।